Ippangarsaa pittak angersinnaasugut kalaat. Qujanngitsoq tunngasannga. Taa. Qanuunooqqik. Professional. Soquja. Oi, tamingaanni. Haapornanuna kulunnguana kiluummi. Tauneringalu toqukka. Taqqalu haalku. Sanuk. Isaaria. Ai. Takanna mia, sabit. Kau mia, kalu. Au. Kalak ni tadi si baru dua ni. Ya. Oh, kalau mia, kau tinggal. Tuh. Kalau dia dua macam ni. Ada ni. Akkarimi. Nutsaanut tunnissisartut. Kamak. Iyoq. Iyoq. Ilis nemmene che. Sisarngiminarmuliulertukkigullia taamaaluusaalu. Suu. Tamatta avissaarput. Immikkama. Immikkama. Aqaluluani napajuttorsuuvoq. Kuna tamakka qartungilaanga. Suu. Isoqarniarlaarmi. Toqqassariataaraasia. Ilummi allamik taama sukkatigisumik takunikuunnginnama. Naamik. Takanna. Pinnginngiluumi susagusaarneralunni takunngilaq. Naa. Susagusaarneralunni takunngilaq. Aa, taunna tiitsittugooq. Joo. Tautiajarerpaangit taunnersiuasarpaa tammaa. All right. Una takanna. Oh, una takanna. Oh, no. Look. Ah, no. Fun, fun, fun. Tiga satu. Dapat tetap di bawah. Ayunga. Kee. Akaqasisiani una. Qujanarsuaq. Kisianni kikkut panernialerput. Tassa. Ikioqatigiilluarnerput iliuusuu. Ei, maanna mittoqarpusaanngilaq. Oqaannissuuni. Annaattarpakka qujanaq. Ii. Aqqalukamak. Naamik. Torluusersortuinnaavoq. Naamik. Qinngaamisortoortorlunga. Takunnileriataartunga. Toormaarsi. Suja. Suji. Op. Naa, tassa. Aa, apu. Ee, aku siam. Aa, tokko. Naa, amoa. Ajoqqusuuvoq, ajoqqusuuvoq. Uammi. Ipa ajua. Ipa ajorliarunna. Naa. Qaasakkunna. Aamma nakiimullugu tulukkamut assisitoq. Ajoo. Aa, komik kisaasa. Aana. Una suinna. Suu. Uanga imminngorpoq. Kutsiu, uannannauna. Asa uattili maqaasissaqaat. Soorlu. Maqaasissaqaat. Oi, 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 oi. Ngajak. Yo, nice, yo, yeah. Sini. MK, tamassi ima. Aa, MK-nitsigut. Hey! Aa, tajunngitsigut, naa, tigut. Soorunami torpiu, torikisum.